So protocol atɔ̈ tëde, ɛn abï lɔ tueŋ, ku gɔl, ɛn bï gɔl rin jɛ, ɛn ke raan cɔl Akei Akuɛɛn Kiir. Na ye lɔŋ thukul, ka Akei David Akuɛɛn, or Akei D. Akuɛɛn Kiir. Ke ka rin jɛ kan käkë. So, wek Pakeer rin kuɔ, ke kan, a wïïr Akei. Ke ka kääc, ke bɛ̈n yen ka, abäk jɔ tïŋ yic. Can ba la tueŋ wek kɔc kuɔ, ke dï kë lë ba lueel, ke yï thiëëk ke köölë, ke yï thiëëk ke köölë, ke buk röt lueel, an, Pakeer atɔ̈ në ɣän wääc, bï raan lueel ë kurthi ye kɔɔr, ye lëu dï, ka ke ka ba ke lueel, ya raan yïdï, ka ba wau ku ba kɔc, lakin campaign, cïn guɔ jɔk, ka raan ke ba nya, ku ja bɛ̈n ë jɔk. Kë tueŋdiɛ̈, ka wën cak lueel arin jɛ, run cä anɔŋ 34 years, löŋ South Sudan, an cï duk run tök ba jam youth. An 34 years old. An raan cï thiëëc, anɔŋ family diɛ̈, four kids, mïth cä ke diäk, ai dhuɔ̈ɔ̈ŋ, ku mɛnh thoŋ diɛ̈ nya. Mïth cä family diɛ̈, an cï thiëëc nyan Jiëëŋ, nyan Bor County, ku ka di paya, nyan Bor Kuɛth, nyan Bor Lik. Anyan kɔ̈k aja guɔ̈ŋ, në ke tiiŋdiɛ̈, wek Pakeer. Can ba la tueŋ ya, wek kɔc kuɔ. Can ba la tueŋ wek kɔc kuɔ. Kan bï ajam tɛ̈n, ku ba la tueŋ. Nak dï Pakeer, can ajam. Na ba la tueŋ. Kete ba rɛn gɔl thïn, ë thukul ye wek paan Pakeer, kɔc ja, kɔc aa röt wau, anu kɔɔr ba guiir, ye raan cï lɔ thukul, ka ke lɔ thukul yic. Thukul ya gaar, Pakeer calic, paan cɔl Jɔŋkulei, paan tɔ̈ tooc akuöc, aye mɛɛn lɔ thïn nhial, ka cïï bï ŋic. Lakin aye kɔc dït tɔ̈ tënë, ka ŋic ke ke të gɔl ɛn thïn, wek kɔc kuɔ, cɔl Jɔŋkulei, tɔ̈ tooc Jɔŋkulei Primary School, ke gɔl ɛn thïn. Na be ba ya lɔ ke riääk, ke raan dɛ̈ cï wɔ bɛ ku dööt ë Daniel Matiɔ̈u, tɔ̈ tënë cï wɔ bɛ ya lɔ kony, is here, ke raan töŋ nɔŋ cï kony, nɔŋ wɔɔk, raan wɔɔk tɔ̈ swamp area, ë tɔ̈ rɔt ke ye mec arëët, ku raan ë yen bï thɔɔr ë Marum Pan Col, Amol Malaŋ, yen ka de bï thok ka ɣɔn cï riääk, ke yï Matiɔ̈u ɣɔn bɛ̈n, ku jël raan cɔl Awan Kuɛrɛn, ake wɔ lɔ kony ë dhaman ɣɔn. So wɔk ë thukul bï rɛ̈c, ku taak ë nyuɔɔt ke rɛ̈c. Jël a ye nyol, we wet. A ke yuk cuar piny, thukul le yuk, a ke liu dhaman. Awan cï baai bɛ riääk, wa ja bɛ jam, ku ke bɛ Maar Primary School. Ngir dan jina cï bɛ piööc, yi gɛ piööc, bere ka piööc, ene dɔk la, yi mor ko ju ya ke so. Malek yi watu, is here, my goodness, ken ko ju ko pa ke ke to. Ku bɛ dhuk we ba jäl la dhuɔ̈k paan ë Tuic, la lɔ Pakuɔ̈ɔ̈r, ku cɔl Doctor John Garang, kënë dɛ̈t jal athïn, ë thukul tɔ̈ paan Jiëëŋ. Bɛ lɔ kuën thïn, akaar bä bɛ thök we baai, ka bï la jɔt, bɛ la bɛ̈n kë cɔl Malek, alëk kɔc juëc cï thök Malek, ë të thɔ̈k ɛn thïn. So, na la tueŋ täänë we kɔc kuɔ, ka cï bɔ̈ ku la Doctor John Garang, raan ë Jonglei, yen ke ca lɔ kuën thïn. So, kënë we kɔc kuɔ, acï bɛ̈n kuën at my undergraduate studies, acï my diploma, acï bï looi in banking and finance. And again, acï lɔ tueŋ for my bachelor degree in banking and finance, acï looi kaman we kɔc kuɔ. Ku bɛ jam, lakin kɔc tɛ̈n, bɛ lɔ yen jɔl postgraduate studies, ku cï bɛ̈n jam ë Juba University töŋ dan ë wɔ nhiam, an cï my master degree, cä looi thïn. So MBA in finance, an ë lui graduate wën kɔc lɔ an ŋic Pakeer. So atɔ̈, tɛ̈den atɔ̈, an jɔl Deŋ Mos Awan tɔ̈ tën, ku jɔl a kɔc juëc kɔ̈k wok ë jur ke nim tök. So yen ke level yen education ë Pakeer kan. Ba lɔ nuɔi ye Pakeer. Yen ke. Yen cɔl Akei yen mɛn aba ka ba na this morning ya. So ane lɔ ka lui, lɔ ja looi tueŋ. Ë voluntary work, ba ya lɔ lui ka cin, thukul ë jɔt yï ma yɔm mɛn, ate ma ti wok ë piööc, wok lɔ thukul ë. Wok ë piööc rap, ane gɔl bɛn riɔu rap wot ke. Rap, dhik. Kaka ya ka ya yï wala ŋa school fees cuar piny thukul wun tak luel wɛ̈t thii. Wun ke dï ka lɛl wai ke lon tueŋ diɛ̈. Lon diɛ̈ lë rou ë lon luɔi baai. Kan jël thok ka kan wïc thukul. Ke dhaman referendum. Cï lui pan cɔl Patiɔu. Ŋic kɔc bï wan col akuëëc. Ku cï lui wan yen we baai. Lon cuk looi ë lon yen kɔc gɔ̈ɔ̈r ë registration. It was the R1. Ënɔŋ raan cï löŋ kënë R1 or registrar 1. Kë ka luɔi Patiɔu wan col akuëëc. Ɛn cï paan abï luɔi. Ba kë kɔc ke tɔ̈ tɛ̈n cak bï gɔ̈ɔ̈r. Tɛ̈n bï cuɛɛr. Na bë ber dhaman ber kɔc cuɛɛr referendum, ɛn ber lɛɛr Mariar, Mariar ɣɔn. Wan wak Obuma, bɛ la luui thïn, wan a lër Mapiɔu. Ë ke jat den ke cuɛt ɣɔɔl ke raan dom piɛth raan 800 ke cuɛt en. So an ke lon ku le wana de ma piu ni tin de. Tɔ̈ kënë an ku lon ca looi ku wek kɔc kuɔ. Na thök ke lon de ben rɔt ya në lon tɔ̈ mane. Ke South Sudan Hotel ka jana cök thaap thïn ë wɛ̈t ke, kɔc aa gɔl bï koor kɔc aa luui thïn. Ɛn ë senior receptionist acï bï luui thïn, aba ŋic wek kɔc ke jäl ɛn lɛ̈ɛ̈t tueŋ. From there, jäl wek kɔc kuɔ, ku la paan ë cɔl, këden ë cɔl Madiŋ thïn. Wala luui Ministry of Finance, wala state ca luui thïn arëët dït wek kɔc kuɔ. Ɛn cï luui thïn ëtɛ̈ɛ̈n, kɛn guiëër rial, ë thukul wën ya ke lueel, an rɔt cuat piny, ca looi. Na thɔ̈k tɛ̈ɛ̈n wek kɔc kuɔ, an cï luui Ministry of Finance tɛ̈ɛ̈n, ku bɛ jäl, bɛ bɛ̈n Juba tɛ̈n wek kɔc kuɔ, bɛ këdï bï liny cök. Lanu rëëdiɛn wä rɛ̈ɛ̈r ɛn aca jam mäth wek kɔc kuɔ, ku bɛ nɔm tuɔɔk në cïn Ministry of Finance and Planning, ka luöi an thïn man wek kɔc kuɔ. An senior staff thïn ëtï, senior inspector of budget. So budget loan wek kɔc tɔ̈ thïn, ya wiɛn, an ke ye looi wek kɔc wɔ. So jël a wek dia. Ku an supervisor man, brother wiɛn tɔ̈ Central Bank, so an ka tɔ̈ tueŋ ku je bɛ̈n. My brother tɔ̈ pan akim, tɔ̈ piny ya. An ka tɔ̈ ke liu. Man wek ke na tɔ̈ ya. So tɔ̈ ye wek kɔc wɔ tɔ̈ luɔi an cïn kan ke lë ba lɛ̈k wek pan ba ke, an wek Ministry of Finance and Planning. An lɔ bï man bɔ̈ bï wek atïŋ, ka kë Junub ba ya ke lɔ looi bï, ku la bɛ̈n, ya, ku ke cä jal ɛn jal. Në yen kööl ke wek kɔc kuɔ, ë kan cak piŋ work experience ye cä lɛ̈k wek, wek ŋö ya looi wek kɔc kuɔ. Kë luui over 10 years, cän ɛn luui thïn, wën government. Thiin ban ja bɛ jam wek ke tït association, në kɔc dï nïïm guɔ lɛi. I have also tried wek kɔc kuɔ, bä kɔc kuɔ lɔ ke luui ke, ka looi ka juëc ke. An ee gol ka secretary general pan ë cɔl Bɛ̈n Madiŋ. Të lui thïn, na bɛ rɔt jɔt an bï kɔc guɔ bɛ jɔ̈ɔ̈ny në raan ka cï yïn, abï yï wuɔ̈ɔ̈r nyin man, ku guɔ̈ny acï lëk ë la duɔ̈n. Kan taban kɔn dek ke piɔ̈ɔ̈th we wɛ̈t ke. Ha? Ke na tɔ̈. Acï bï muɔl wek baai. Ku rɛ̈ɛ̈r, ku ja dɔm cin, wël abɛ̈ɛ̈r, jɔl wël raan. Lɔ piny lɔ, anɛ̈ɛ̈k ku. Go kum alɔ ku lëŋ piny, ku lëk tɛ̈n, ku lɔ kum agak. Aca nyuɔ̈th nyin ke, go lɔ lɛ̈k ka ye, jal a thou piny, ka na ye ka jiu wäär, jal a lɛ̈k ka ye deputy secretary general. Go baai luel ba jai, go lɛ la la. Anu, an cï rɛ̈ɛ̈c acuk luui wek kɔc kuɔ. Ago baai kat kɔc. Go yï deputy, ku jël a yï, ë jiu tɔ nɔm, ku ciëër ëmɛn, kɔc miöök ku dɔm baai kënë ɛn. Lɔ luui, aŋic kɔc juëc, yï kɔn atɔ̈ tën, ai bɛ̈ny ciëër dhaman. So, kën kën wek kɔc kuɔ, ya ŋic awɔu rot ë kööl acïn bɛ̈n ë ŋɛɛr abɛ̈n awau, wek bä rɔ lueel bï piŋ ë baai, campaign abï jal a gɔl. Ku cï bï luui thïn wek kɔc kuɔ, na jäl tën, kën cï luui adek lɔ pun tui, Finance Secretary, ke ca looi two time IEC. Yecu ca looi Madiŋ, ke looi tueŋ ë kɔc juëc cï witness cï ku looi. At the state level akën kɔc bï panda. Ku thiɛɛth ë wɛ̈t ke cï bï ya diɛt cök piny. Kɔɔr bä bɛ an lɔ piny lɔ, bä bɛ an lɔ cath an kɔ̈k, ku ciɛth thok. An cï lɔ ya dɛ̈ŋ, dhaman 28 state, wɔ cï döŋ dhuk, ku Bor wɔ cï döŋ ku bï baai. Wɔ luui, wɔ ye kɔc ke pan döŋ. Wɔ cï kë cɔl jɔŋ në thiëëk cï mïn cï lɔ, ku lɔ Bor. Këtɛ̈ɛ̈n wek baai, ku mac bï luööi, an cï bï tääu ke nya advisor, ku wɔ ye kɔc luk abɛ̈ɛ̈r. Ani kun bï wɔ tëëc ë lɔ dɔc gɔl. Ku bï luui arëët dït wek baai. Na bï ku ben baai, bï guɛ̈ɛ̈r yic, bï kɔc bɛ lɔ dhuk. Yes. Go akuma bɛ duɔ̈k piny tɛ̈n, go bɛ tääu wɛn Secretary for Legal Affairs and Constitutional Department. Acan nɔm piɛth, aca jam looi wën kɔc ke, ku wën mïth Department of Civil Affairs. Cï lui lobby for funds, constitution acuk bï looi, ku jal lui wën ke wek wɛ̈t ke. So, bïk raan jam wën yïn cɔl akeny apiɛth wek wɛ̈t thii. Ya lueel ka nɔŋ experience dït arëët tɛ̈n kɔc kɔ̈k, luelkë cïk muk. So, ɣɛn kë jal a rɔt, ë baba pïïr, ë baba bɛ̈n woi kɔc kɔ̈k. With my social status, in ca lɛ̈k wek, academic credential diɛ̈. So, plus work experience. So, I do hereby declare that ɣɛn ke reliable, ɣɛn ke capable, ɣɛn ke competent chairman for the position of Pakeer Youth Association in Juba 2025-2026. May God bless Pakeer. 27. May God bless all of you. Thank you so much. Aye, na piɛth arëët wek wɛ̈t thii. Wek ca yɔ̈ɔ̈c ë cak jai, by the way. Yen ke politic kan. Pälkë röt piny wɔ bï, ku abï la tueŋ.